In studio, un studio. Dji m'è va au studio. Je m'en vais au studio. Ène émission, une émission. Qué bèle émission, quelle belle émission. Ène radio, une radio. Dj'é mètu l' radio, j'ai mis la radio. Èn anrèdjistrèmint, un enregistrement. L'anrèdjistrèmint va bén râde cominchî. L'enregistrement va bientôt commencer. In mixâdje, un mixage. Èl tâbe di mixâdje èst grande. La table de mixage est grande. In pîd d' micro, un pied de micro. Dji m' va candjî l' pîd d' micro. Je vais changer le pied du micro. In djindjole, un appareil au sens large qui est souvent un appareil de musique. Èl djindjole va bén. L'appareil va bien. Ène platène, une platine. Dj'é boudjî l' platène. J'ai bougé la platine. In curseûr, un curseur. Dj'é r'monté l' curseûr. J'ai remonté le curseur. Ène plake, un disque. Èl plake èst su l' tâbe. Le disque est sur la table.